El Silván de Tella. Cuentan es mes viellos que en Tella fa mutismo tiempo i heba una bestia graniza. Le deciban Silván. E la suya ocupación principal yera furtar ganato as pastors pa minchar-se-lo dimpués. Viviba en una espluca que pinchaba d'un cillo altizo de tot. D'ixa traza dingún podeba entrar ni salir d'allí. Pa puyar e baixar heba arrancato chinipros e es heba clavatos na piedra a modo d'escalera. Tamién yera aficionato a secuestrar mocetas que s'espiguardaban per lo bosque. Las obligaba a que le fesen companyía e le aprestasen de minchar en la espluca suya. E pobra de la que no lo'n fes bien! Asinas le pasó a una pastora que se deciba Marieta. Cuan querió dar-se en cuenta, ya yera engarcholata no cillo. Allí, Silván le dició con el suyo vozarrón: «Zagala, si quiers vivir aquí, ya me puez fer buen caldo, buens guisos con las uellas que te traiga». Espantata, no le quedó mes remedio que fer caso. Pero Marieta, que yera muit resuelta e espabilata, con el paso d'es días se ganó la confianza de Silván. A pur de cocinar no calder, sacar-le es piellos e peinar-le las cerras cuan tomaba el sol, consiguió ganar tiempo. Cuan dormiba Silván, era s'adedicaba a filar la lana de las uellas que le trayeba. Asinas fayó una vaguera bien larga que miraba d'amagar al fondo de la espluca pa que no le'n vies el suyo secuestrador. Un maitín d'aquers, Marieta peinaba a Silván a la caloreta del sol en la entrata de la espluca. Er yera tan a gusto con la cabeza apoyata en la mandileta d'era que se quedó dormito e comencipió a ruflar. La moceta pensó que aquer yera el momento que heba esperato feba tiempos. Se soltó la mandileta e apoyó espacio el crapacín de la bestia en un cantal. Como l'heba aprestato con lana pa que fes de jalma, Silván ni se n'enteró e continuó dormindo. Dimpués sacó la vaguera que teneba amagata, la ligó fuerte en o cremallo del calder e la soltó de l'altro cabo per lo cillo enta baixo. Decidita e sin miedo, pretó a fuyir. En un momento yera en tierra, marchando escopetiata enta casa suya sin que le tocasen es piez en tierra. Ai, mamá, cuan la vioren entrar per la puerta de casa! Todos se fayoren bien contentos de que fuese a salvo e el celebroren a sabelo. A la nuet Silván se despertó. A escape se dio en cuenta de la feta de Marieta. Dingún heba puesto escapar nunca de las suyas garras, pero la mesacha heba sabito enganyar-lo con las suyas armas. La bestia, que s'heba encaprichato d'era, se metió a plorar e a la entrata de la espluca chilaba: «Marieta, torna a escar la mandileta!» La voz suya retumbaba per las montanyas e continuó con la suya retolica: «Torna, que no te faré troballar e te daré toz es días let e chullas pa cenar!» L'aire espardió es lamentos de Silván per tot Sobrarbe. Marieta, que no dormiba de la emoción d'haber tornato pa casa, sentiba es chilos. No podió per menos que acordar-se d'es malos ratos que heba pasato en aquera espluca. Alavez, ubrió la ventana e encarranyata soltó: «Mincha-te-las tu, carnuz! Me quedo en o lugar, anque no prebe pizca e haiga de troballar!» E dimpués d'aqueras parolas ya no se sintió cosa mas ixa nuet. Uns dicen que si Silván murió solo de pena en la espluca. Altros, que si es vecins de Tella, fartos de las suyas algaratas, el matoren con un bación de let enverenata. Nusaltros, de l'unico que podemos charrar ye de la valura de Marieta, que a pesar de cayer en las mans d'una bestia, nunca perdió la esperanza de tornar a estar libre.